वास्ते राजगद्दी और विघ्न तो यो है कि थारा पिताजी वो स्वर्ग धाम में सिधा ग्या। इतनी बात कहतांई भरत ने मूर्छा आ जावे और माता कौशल्या ने पतो चाले भरत आ गयो तो माता कौशल्या आपरे रणवास ऊं आवे और भरत ने समझावे, बोले, बेटा, ई हिसाब रा विलाप ना कर और भगवान राम जी ने 14 वर्ष काल पूरा हो जी और 14 वर्षां तांई तू राज कर। इती बात कहता ही भरत जी महाराज ने घृणा हो जावे है और माता कौशल्या के कई अनेक प्रकार री सोगना खावे, बोले, माता, म्हारा भेद भेळा को हा नी। अब भरत जी महाराज थोड़ोक चेतो कर और आपरी माता कैकेयी ने कांई ओळबो देवे है। अरे कह ये कही बाबत जोन में कर डंगरो, वन में भेजूंगा लक्ष्मण राम। वन में भेजा राम माता के, वन में भेजा भगवान, वन में भेजा राम माता ये, वन में भेजा भगवान। जय कई भगत जुन में कर डंगरो, वन में भेजा लक्ष्मण राम। मैया भवत जुन में करे डारो, वन में भेजना श्री भगवान। आगे आगे राम चलत है, पीछे लक्ष्मण भैया। आगे आगे राम चलत है, पीछे लक्ष्मण भैया। अरे मेरी माता पीछे लक्ष्मण भैया। बीच बिचाले चलत जानकी, तीनों लोक री मैया। बीच बिचाले चलत जानकी, तीनों लोक री मैया। गए कही भवत जुन में कर डारो, वन में भेजना लक्ष्मण राम। मैया भवत जुन में कर डारो, वन में भेजना श्री भगवान। राम बिना भाई सोनी अयोध्या, लक्ष्मण बिना ठकुरैया। राम बिना मारी सोनी अयोध्या, लक्ष्मण बिना ठकुरैया। अरे मेरी माता लक्ष्मण बिना ठकुरैया। सीता बिना सुन रसोडो, गोब करे पतोरैया। सीता बिना सुन रसोडो, गोब करे पतोरैया। जय कई भगत जुन में करे डारो, वन में भेजा लक्ष्मण राम। मैया भगत जुन में करे डारो, वन में भेजा श्री भगवान। सावन गरज भादव बरस, पवन चले पर भैया मेरे राम। सावन गरज भादव बरस, पवन चले पर भैया मेरे राम। नहीं तो करे काटयो पर बीजर तो चले भैया मेरे राम। कहे को तरे काटयो पर बीजर तो रे भैया मेरे राम। ये कही तो जन्म करना मारा वन में भेज रे लक्ष्मण राम। भैया तो जन्म करना मारा वन में भेज सीता राम। कहे भरत जी सुनो मेरी मैया, किया रे पाप पुण्य मेरे रंग। ये भरत जी सुनो मेरी मैया, किया रे पाप पुण्य मेरे रंग। तुलसीदास भजो भगवान कांग ये पुण्य मेरे रंग। तुलसीदास भजो भगवान कांग ये पुण्य मेरे। मैया तो जुल्म कर डंगारो, वन में भेज लक्ष्मण रंग। बोलो राम जी महाराज की। भरत जी आपरी माता ने कै, मैया तोने बहुत जुलम कर डारा, बन में भेज्या श्री भगवान। आगे-आगे राम चलते, पीछे लक्ष्मण भैया, बीच बिचाळे चले जानकी, आ तीन लोक री मैया। मैया तोने बहुत जुलम कर डारा, बन में भेज्या श्री भगवान। राम बिना म्हारी सूनी अयोध्या, लक्ष्मण बिना ठकुरैया, सीता बिना सूनो रसोड़ो, अब कौन करे चतुरैया। मैया तोने बहुत जुलम कर डारा, बन में भेज्या श्री भगवान। सावन गरजे भादो बरसे, पवन चले पुरवैया। भगवान राम जी ने बैसाख कृष्ण पक्ष छठ रे दिन बनवास हुयो। भरत जी महाराज आपरी माता ने कै, माता घरूं कोई तिरपाळ तो लेग्या कोनी, किसी को ओढ़ पड़ भीजे। चित्रकूट री घाट ऊपर भीजे है दोनों भैया। मैया तोने बहुत जुलम कर डारा, वन में भेज्या श्री भगवान। कहे भरत जी सुण मेरी मैया, किया काम बुरैया। तुलसीदास भजो भगवाना, कहाँ गए रघुरैया। भरत जी महाराज आपरी माता ने कै, बोले, माता तूं तो खुशी में ही, भगवान किसी दिशा में ग्या है? अर भगवान गिया जकी दिशा मनै बता दे, हूँ म्हारै भाई ने पाछो मनार लेर आऊँ। अब भरत जी महाराज आपरै पांच संतरियां ने अयोध्या नगरी भोळाई है और भरत जी महाराज पूरी अयोध्या नगरी साथ ले और भगवान ऊं मिलण वास्ते चालै है। तो पैलो विश्राम भी भरत जी महाराज तमसा नदी कनै लियो और दूसरो विश्राम भरत जी महाराज बड़ी गंगा री तीर माथै लियो और तीसरो प्रयाग माथै लियो और चौथो विश्राम भरद्वाज रै बठै, भरद्वाज ऋषि कनै ग्या। जण भरत जी महाराज कियो, महाराज म्हारा अठे भाई आया और हूँ म्हारै भाई ने मनार पाछो लेर आऊँ। तो भरद्वाज जी महाराज भरत ने कियो, भरत, इस चित्रकूट रे नीचे है भगवान राम जी। तो और भरत और भगवान रो मिलाप इस चित्रकूट पर्वत रे नीचे हुयो। और भरत भगवान रे कनै पांच दिन ताई रुक्यो। भरत बोल्यो, महाराज, मैं और शत्रुघ्न वन खंड में चला जाऊं और आप अयोध्या नगरी में जाओ, राजपाट संभालो। भगवान कैवण लाग्या, अरे भरत, बस तू जाओ और मैं जाऊं, ईं रै बजाय म्हानै जावण दे। तो पिताजी रो आज्ञा रो, वचनां रो पालन भी हो जाए अर म्हारा 14 बरस काल पूरा हो जाए। भरत कैवण लग्यो, खैर कीं कोनी महाराज, आप चले जाओ, लेकिन आपरी ये चरण पादुका दे दो और 14 वर्ष पूरो होण में एक दिन ते पहला आप अयोध्या नगरी में चरण नहीं टिकाया तो थे विचार करया थारो भाई भरत वो संसार में नहीं है। अब भरत जी महाराज भगवान रा चरण पादुका ले और अयोध्या नगरी में आ जावै है और शुभ मुहूर्त दिखार भगवान रा चरण पादुका सिंहासन माथै धरै है और भरत जी महाराज नंदी गांव रै माथै गुफा खोद और कुशा रो आसन लगार भगवान री तपस्या चालू करै है। और भगवान राम जी 12 वर्ष तक बे चित्रकूट पर्वत रै नीचे रिया। तो एक दिन भगवान लक्ष्मण जी महाराज ने कैवण लाग्या, "अरे लक्ष्मण, आ भूमि अदावणी लागण लागी, माता री, बैन री, भाई री याद आवण लागी। ईं रै बजाय आपां ईं भूमि नै छोड़ दूसरै स्थान में चालां।" भगवान राम जी आसोज सुदी 11 रै दिन चित्रकूट पर्वत ऊं दक्षिणी भारत रै सामणै चालण लाग्या है। तो अनुसूया सती रै बठै भगवान राम जी ग्या है और कई ऋषियां रै बठै ग्या है और राक्षसां रो संहार करियो और नासिक ऊं उरले पासै अगस्त मुनि तपै है, भगवान अगस्त मुनि रै द्वारै ग्या है। तो अगस्त मुनि कनै विष्णु भगवान रा धनुष दियोड़ा, बे अगस्त मुनि जी भगवान राम जी नै भेंट करिया, बोले, महाराज, ये तलवार है, तरकश है, बाण है, ले जाओ, लारूं बाण काढबो करया, प्रत्यंचा माथै चाढबो करया, थारै बाण को खूटै नहीं। अगस्त मुनि रा बाण दियोड़ा भगवान राम जी ने। भगवान राम जी अगस्त मुनि ने कियो, महाराज, पिताजी रा आज्ञा रो, वचनां रो पालन करण वास्ते आया और म्हारा 12 वर्ष है जको व्यतीत हो चुक्या है, ऐसी म्हानै कोई तपोभूमि बताओ जको म्हारा 2 वर्ष व्यतीत हो जावै। अगस्त मुनि जी भगवान राम जी ने कियो, महाराज, ये पंचवटी में चल्या जाओ, अठै गोदावरी नदी चालै है और स्वच्छ जल है और तपोभूमि है और महाराज आपरा 2 वर्ष अठै व्यतीत करो। तो भगवान राम जी अगस्त मुनि री आज्ञा पा और 13वें वर्ष बठै पंचवटी में कुटिया बणाई। तो कैसी